Dan me se Yaꞌanj roꞌ, me Yaꞌanj quiꞌyaj nu̱ꞌ chumii̱ do̱ꞌ, nu̱ꞌ rasu̱u̱n ma̱n rihaan chumii̱ do̱ꞌ, ne̱ se̱ caꞌvee gu̱un tucua̱ soꞌ veꞌ uneꞌ yuvii̱ ca̱yáán soꞌ, cheꞌé se soꞌ me Síí ꞌNi̱j Raꞌa nu̱ꞌ rej xta̱ꞌ nu̱ꞌ yoꞌóó nu̱ꞌ a. ꞌO̱ se soꞌ me síí ꞌyaj vaa iꞌna̱ꞌ níꞌ, ne̱ soꞌ me síí ꞌyaj naránj níꞌ nana̱, ne̱ dan me se rqué soꞌ nu̱ꞌ rasu̱u̱n achiin man níꞌ ado̱nj. Ne̱ cheꞌé dan taj va̱j rasu̱u̱n achiin man soꞌ, ne̱ se̱ caꞌvee ra̱cuíj yuvii̱ man soꞌ maꞌ. Ne̱ o̱rúnꞌ snóꞌo quiꞌyaj soꞌ asi̱j rque̱ roꞌ, veé ton dan quiꞌyaj soꞌ man daj a̱ xꞌneꞌ nij yuvii̱ aꞌmii ꞌo̱ ꞌo̱ xnaꞌánj, cheꞌé rej ca̱yáán nij yuvii̱ rihaan nu̱ꞌ caxra̱ꞌ chumii̱ ado̱nj. Ne̱ a̱j neꞌen Yaꞌanj me daj yoꞌ ca̱yáán ꞌo̱ ꞌo̱ xꞌneꞌ nij yuvii̱ rihaan chumii̱, ne̱ a̱j neꞌen Yaꞌanj me rej gu̱un ranꞌ toꞌóó ꞌo̱ ꞌo̱ xꞌneꞌ nij yuvii̱ na̱nj á. ꞌO̱ se guun rá Yaꞌanj se vaa xca̱j nij yuvii̱ cuentá cheꞌé Yaꞌanj, ne̱ nari̱ꞌ nij yuvii̱ man Yaꞌanj chugua̱nj. ꞌO̱ se né si̱j ne ga̱nꞌ ndoꞌo rihaan ꞌo̱ ꞌo̱ níꞌ me Yaꞌanj maꞌ. ꞌO̱ se vaa iꞌna̱ꞌ níꞌ ꞌyaj soꞌ, ne̱ chéé níꞌ ꞌyaj soꞌ, ne̱ vaa níꞌ rihaan chumii̱ nihánj ꞌyaj soꞌ ado̱nj.